Se te' ne 'aus gagaj tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fạim se ao te'is, noa'ia 'e mạuri. Noa'ia 'e mạuri, ma gou ạiröt'ạk ne 'aus mạuri ne'ne' lelei tape' ma. 'Uạ'uạ'ạk se fūmou ne hanis 'on 'Ạitu se 'os mạuri. 'Is la pō la hạia'fạiag 'e rēko laloag ne ao te'is. Ma rēko amnạk 'on 'os 'Ạitu se 'isa 'e laloag ne ao te'is. Tē ma 'Ạitu pa 'es la hạiasoagan 'is, 'Ạitu pa 'es la 'is la 'inea, la pō la 'is la ut makikia la 'el se iạ ma rēa tē ne nonojo ka ạire 'e 'on mua. La 'is la he' se 'Ạitu 'e laloag ne terạnit 'e 'i. Gagaj 'Ạitu, 'uạ'uạ'ạk se hanis 'on Gagaj 'Ạitu se 'ou mạuri. Gou le' Fekau Petueli Tivau Inoke, fäefäeag af se 'ausa 'e London, United Kingdom. Ạiröt'ạk ne rēsön te'is ma 'otou hoa'am se 'ausa rog fäeag 'on Jisu Karisto la tē leleit ka tē pumuet ka tē es 'aot se 'ou mạuri. Gou kat verea la nāaf se 'ausa ta veagan 'e ta salan 'e ta utut. La a'lelei 'ou mạuri ne tēs ta, nōnō gou 'Ạitu he' ma apa'ạk vạhia gou la gou la es fäeag se 'ausa ma es garue se 'ausa 'e rēko hanis 'on Jisu Karisto. Gagaj 'Ạitu la hanis la 'is 'atakoa la hại'eleag 'os mạuri ka hại'ineag 'os mạuri 'e 'os pilifit se Jisu Karisto. Mumua la 'is la ut se mua, gou la hat se 'isa 'os rēsön ta ne ti koim 'e puk 'on Jone väe 3 ta, ut 1 ta se ut 17 ta ne ut 21 ta. Gou la hat af, ma täe gou täla rēa ta 'os ro'ạitut. Puk ha' te'is 'ea se 'isa 'e ut 1 ta. Jone väe 3 ta, ut 1 ta se ut 21 ta. Ut 1 ta 'eag tape': Ka famorit 'e Faresạio i'o, 'on asa Nikotimo, gagaj es puer 'on lelea' Jiu. Ut 2 ta: Iạ te'is la' pög se Jisu ma 'eag se iạ, Ko tē gagaj te, 'ạmis 'inea ne 'äe puer'ạkit ne leum 'e 'Ạitu, ne kat pō ra ta le' la rē fạki'oga ne 'äe rērē 'i, kepoi ka 'Ạitu kat noh ra ma iạ. Ut 3 ta 'eag tape': Ma Jisu tög ma 'eag se iạ, Gou foar ạier pạu se 'äeag, kepoi ka le'et kat a'sū hoi'ạkim, ma iạ kat pō ra la kel se pureag 'on 'Ạitu. Ut 4 ta: Nikotimo 'eag se iạ, Ka famori la pō tapen la a'sūm 'e avat ne iạ kat mafua iạ? Ka la pō la 'is la sur 'e 'on rue 'e ef ne o'hön ta, ma la a'sūm? Ut 5 ta 'eag tape': Jisu tög ma 'eag, Gou foar ạier pạu se 'äeag, kepoi ka le'et kat a'sūm 'e tạnu ma 'At Ha'a, ma iạ kat pō ra la sur se pureag 'on 'Ạitu. Ut 6 ta 'eag tape': Tēet ne a'sūm 'e foro, foro, ka tēet ne a'sūm 'e 'Ata, 'ata. Ut 7 ta 'eag tape': 'Äe se ferehit ne gou 'eag se 'äeag, 'Aus kop la a'sū hoi'ạkim. Figalelei gagaj fā ma hạina ma te' ne 'aus tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fạim se ao te'is. Ut 7 ta 'eag tape': 'Äe se ferehit ne gou 'eag se 'äea. Te'is Jisu fäe 'on fäega, iạ 'eag tape' se Nikotimo, ma se te' ne iris tūtū 'atakoa ne a'fạim se Jisu Karisto 'eag tape': 'Äe se ferehit ne gou 'eag se 'äea, 'Aus kop la a'sū hoi'ạkim. Ut 8 ta. Läg ta ir se te' ne ut tūtū ne iạ varvar sin, ma 'äe a'fại se 'on lio, ka 'äe kat 'inea ra ne leum 'e tei ne iạ la'la' se tei, ma tape' ma 'e te' ne iris tūtū ne a'sūm 'e 'At Ha'a. Ut 9 ta 'eag tape': Ma tä' Nikotimo tög ma 'eag se iạ, Ka tē 'i pō la hele' tapen? Jisu tög se iạ 'e ut 10 ta ma 'eag: Jisu tög ma 'eag se iạ, Ka 'äe puer'ạki 'on lelea' Isireli ka 'äe kat 'inea ra tē 'i? Ut 11 ta: Gou foar ạier pạu se 'äeag, 'ạmis fäeag'ạkia tēet ne 'ạmis 'inea, ma 'ạmis witnessia tēet ne 'ạmis kel sin, ka 'aus kat tạria 'otou witnessega. Ut 12 ta 'ea: Kepoi ka gou foar se 'ausa tē fakrạn te', ma 'aus kat pilif ra, ka ne 'aus la pilifi tapen kepoi ka gou foar ia se 'ausa tē faklạgi? Ut 13 ta, ma ta kat seminte leu ra se lạgi, gat ma ke iạ ne leu sio 'e lạgi. Hat hoi'ȧk, ma ta kat seminte leu ra se lạgi. Iạ se lạgi, gat ma ke iạ ne leu sio 'e lạgi. 'On fuạg, gat ke iạ ne leu sio se lạgi. Ta iạ. Haleluia. Ta leu sio 'e rȧn te' se lạgi. Ut 14 ta 'eag tape', ma fak ma ne Mosese sik 'alet ta 'e hanua gaogao ta, ma Le' 'on famori kepoi ka sik tape' ma. Ut 15 ta, iạ le'et ma ne pilif sin la pōia iạ 'e mạür se 'es gata'aga. Ut 16 ta, ne 'e fuạmamạu ne hanis 'on 'Ạitu se rȧn te', iạ nā 'on Le' 'eseat ma, ne iạ 'esea, la le'et ma ne pilif se iạ la se mao, la iạ la pō mạür se 'es gata'aga. Ut 17 ta 'eag tape', 'eagke 'Ạitu fekau'ạkim 'on Le' ta se rȧn te' la iạ la a'lel'ia rȧn te', la rȧn te' la mạuria ma 'e iạ. Ut 18 ta, le'et ne pilif se iạ kat a'lel ra, ka le'et ne kat pilif ra se iạ, iạ a'lel vȧh, 'e reko iạ kat pilif ra se as 'on Le' 'eseat te'is 'Ạitu, Le' 'on 'Ạitu. Ut 19 ta, ma a'lel te'is ne taf ta leum se rȧn te', ma famör 'oaf kikia se maksul ta 'e taf ta, pō 'e 'oris garue raksa'a. Ne le'et ma ne a'mou rē tē raksa'a, iạ fesia' se taf ta, ma iạ kat leum ra se taf ta, kop ma 'on garue la räe'ȧk. Ut 21 ta 'eag tape', ka le'et ma ne a'mou rē tē aier, iạ leum se taf ta, la 'on garue la no'ȧk, ne iris ne rē ma 'e 'Ạitu. Gagaj 'Ạitu la hanis, ko 'oto Gagaj te, ma 'ou alalumu, ko 'oto Gagaj te, la ma te' ne iris tūtū 'atakoa, ko 'oto Gagaj te, ne nā 'oris ava la a'fạim se laloag ne ao he te'is, 'e reko 'ou rogheag ta, ma 'e reko 'ou amnạki ma 'ou pa 'ese ma 'ou fäeag, ko 'oto Gagaj te. La sok a'vavhiạn, ko 'oto Gagaj te, se te' ne iris 'atakoa 'oris huạg tūtū, ko 'oto Gagaj te. Putput iris, ko 'oto Gagaj te, mạür fak'ata, ko 'oto Gagaj te, la iris la rēia 'ou rērē ma 'ou pa 'ese, ko 'oto Gagaj te, la sokon, ko 'oto Gagaj te. Hanis, ko 'oto Gagaj te, ma 'ou ne'ne'i, ko 'oto Gagaj te, la ma 'ạmis 'e laloag ne ao he te'is, ko 'oto Gagaj te, ma a'pō'ȧk 'ạmis 'e huạg fürmaria ma 'e huạg 'esea, ko 'oto Gagaj te, la pō la 'ạmis la pulpulu ma putputu ma 'ou maten tū, ko 'oto Gagaj te, 'otomis mạür tūtū, ko 'oto Gagaj te. Fūạg rī ne mạuri, ko 'oto Gagaj te, leum kikia 'e Jisu Karisto, ko 'oto Gagaj te. Mane'ạkia ma huạr'ạkia te' ne tē, ko 'oto Gagaj te, ne 'otomis mạuri, ko 'oto Gagaj te, ne kat a'värvär ra se 'äe, ko 'oto Gagaj te. 'Ạmis, ko 'oto Gagaj te, nāf 'otomis mạuri ma te' ne tē tūtū 'atakoa, ko 'oto Gagaj te, la 'es puer, ko 'oto Gagaj te, la muạ'ạkia 'ạmis, ko 'oto Gagaj te, alalum'ạkia 'ạmis, ko 'oto Gagaj te. La pō la terạnit ne 'äe la hö' hoi'ạkim, ko 'oto Gagaj te, 'ạmis la tạurtạuria 'äe, ko 'oto Gagaj te, 'e hanisi, ma 'e 'ofa, ma 'e ririfi, ko 'oto Gagaj te, ma 'e aire, ko 'oto Gagaj te. Te'is 'ạmis far'ạkiof 'e ao he te'is, ko 'oto Gagaj te, 'e as ne 'ou Le' ta Jisu Karisto, ka 'otomis a'mạür'ạkiạg 'eseat. Noa'ia te' ne 'aus tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava hoi'ȧk la a'fại se laloag ne ao he te'is. Arete ne 'aus tape' ma 'aus 'oaf'oaf, ka 'aus ririaf 'e pa a'fại se fäeag 'on Karisto te' se 'isa, fäeag ne rogheag 'on Jisu Karisto, ma te'is 'ạmis Voice of the Hour, 'ạmis ua'ua'ȧk se 'aus tūtū 'atakoa, 'e reko 'omus 'ofa ma tạutạupiri se garue te'is, ne gou a'sok 'e te' ne ao tūtū 'atakoa, 'e te' ne gasav tūtū 'atakoa. Ma 'äe se fea, ne 'aus se fea, ka Gagaj 'Ạitu ma 'aus 'e te' ne ao tūtū 'atakoa. Ma te'is 'Ạitu pa 'es la rak'ȧk se 'äe 'e laloag ne ao te'is 'on hanisi se 'ausa, 'on amnạki, ma te' ne tē 'atakoa ne iạ pa a'sok se 'ou mạuri, iạ pa 'es la 'äe la 'inea, iạ pa 'es la 'äe la pōia te' ne tē 'atakoa ne iạ rē vahia se te' ne 'aus tūtū 'atakoa. Ma te'is 'os mạuri hoi'ȧk, 'os mạuri fạ' kikia se puk het ne 'Ạitu 'inea ma vahia, täe 'on kamataga se 'on a'ofiga. Kat 'es tē ra noanoa se iạ, kat 'es tē ra iạ kat pō ra la 'inea ne räe sio, 'Ạitu iạ ta rēia 'is, ma iạ ta 'inea tau tion se 'os mạuri, ne ta le' 'esea, 'Ạitu iạ 'inea se ma 'os mạuri 'e avat ne ofse, ma 'e terạnit 'e 'i, ma se avat ne ut'ut mua, ma se ao se 'es gata'ag ne tore. Ma 'Ạitu 'on hanisi se 'äe ma gou, 'e laloag ne av hete'is ma pō'ạkim 'äe, ho'am 'äe, ma te'is 'äe ne nā 'ou ava la a'fạim se av hete'is, 'Ạitu iạ ma 'on amnạkit se 'ou mạurit. Ma 'on hanisit 'e 'äea. Ma iạ ho'am 'äe, 'ereko iạ pa nā ia se 'äea mạuri, iạ pa nā ia se 'äea hạiasoaga, iạ pa nā ia se 'äea ạlalum, 'ereko iạ 'inea vạhia tēet ne la sok 'e 'os la'la' ne 'os mạuri. Ma iạ 'esea täla pō la jenjenia, ma pō la furfurịa te' ne 'os sal tūtū, la 'is la hele'uos ma la'uos se sal ne ạlalum ne leum 'e 'os Gagaja Jisu Karisto, ma te'is ko sạsig, o'o'i, kạinaga ma lä'riri'i, ma te' ne 'aus tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fạim se av hete'is. Te'is avat, ma hele'um se avat ne 'äe la nā ia tēet 'ou mạuri, 'e 'atakoa ne 'ou mạuri. Ka ạlalum 'on 'Ạitu täla rak'ạkia ma täla hele'uen se 'ou mạuri 'e laloag ne av hete'is. Ka tē ma'oi 'os mạuri, ma kaveag noanoat ne 'is huahua'ạkia 'os mạuri 'atakoa, 'Ạitu pa 'es la tekạia 'e 'is. 'Ạitu pa 'es, iạ räe vạhia ne 'is, te' ne tē ne 'is tortor, ma 'is la'la' agesea 'e 'os mạuri, iạ kamat la kaveag noanoat 'e 'os mạuri. Ma 'Ạitu pa 'es la tekạia kaveag te'is, ka nā ia se 'isa 'on kavega. Haleluia. La 'is la huahua'ạkia 'on kavega, 'ereko 'on kavega iạ ạlalumut ka amnạkit 'on 'Ạitu se 'os mạur tūtū. Te'is Puk Ha'a ta 'eag tape'ma se 'isa 'e Jone väe 5 ta, ut 44 ta. Puk Ha'a ta 'eag tape', ka 'inea ne 'aus la tapen, la pō tapen la pilif, 'aus ne hạihạitạriag kölör 'e 'ausa. Kolorit ne leum 'e 'Ạit 'esea ta 'aus kat ao ra. 'On fuag, 'is famori 'e laloag ne terȧnit te'i. 'Ereko 'is famör rot fak Karisto, 'is aoao kölör 'on famori, ka 'eagke kölör 'on 'Ạitu. Puk Ha'a ta 'ea se 'isa, Jone 'ea se 'isa, ne 'is la taia 'is 'e 'os mạuri aoao kölör 'on famori. 'Is la taia 'is 'e la'la' 'e sal he ta'ag, 'e mạur he ta'ag. Ka 'is la fek tu, ma la tu 'is 'e aoao kölör 'on famori, aoao a'lelei 'on famori se 'os mạuri, tes ta famori pa 'es se 'os mạuri, tes ta famori amnȧk, ma sal 'on famori se 'os mạuri. Ka 'is la furi'os, la 'is la aoao sal 'on 'Ạitu, amnȧk 'on 'Ạitu se 'os mạuri, la pō la iạ la pō ia kolori 'e 'os mạuri, ka taia nā ia kolori se famori. Ma aier ko sạsig, sal ma'oi ma tē ma'oi ne famori hạiasoag se 'isa. Iạ sal lelei ma'oi, ma tē lelei ma'oi famori pō la rē se 'os mạuri. Ka 'ereko sal 'on iạ kal pō ra la es ne hoe'ȧk se 'os mạuri. Iạ posika la nā se 'isa ạlalum fak rȧn te' se 'isa. Ka sal 'on 'Ạitu ma kölör 'on 'Ạitu la nā se 'isa sal 'on 'Ạitu ma amnȧk 'on 'Ạitu, ne leum kikia 'e 'Ạitu, ma kat leum ra 'e laloag ne rȧn te'is. Ma te'is a'häe'ȧk fomamau te 'os mạuri laloag ne terȧnit te'i. 'Is pa 'es la 'is la lelei se te' ne famör tūtū 'atakoa. 'Is pa 'es la keleag lelei se maf 'on te' ne iris 'atakoa. Ne oaf se iris 'atakoa ne la'la' makikia, se 'ou kaumane'aga, se 'ou kaunohoga, se iris ne es puer se garue, iris ne es puer se ta ut ma'oi tūtū 'atakoa 'e 'ou mạuri. 'Is aoao ma 'is nā kölör se irisa. 'Is rē la te' ne tē 'atakoa 'os mạuri la tē lelei se 'oris mafa. Ka 'is rou vạhia la rē tē lelei se maf ne 'os 'Ạitu. Iạ ne te' ne tē 'atakoa leum. Iạ ne tē 'atakoa täe 'e Jisu Karisto. Ta 'on kolori mou kikia se Jisu Karisto. Iạ ta te' ne tē 'atakoa leum. Ö'fā ta nā vạhia te' ne tē 'atakoa se 'on Le' ta Jisu Karisto. Ma te'is o ke tē pạut ma Gagaj 'Ạitu pa 'es la jenia 'is 'atakoa. Jenia te' ne tē 'is, te' ne tē 'i. Sala, 'os a'häe ma 'os amnạki, la te' ne tē 'atakoa 'i la leum 'e 'Ạitu, la rē ma kikia se 'Ạitu. Puk ha' ta 'eag tape' ma se 'isa 'e 'Aisea väe 55 ta, ut 8 ta se ut 9 ta. Pō 'e tū 'otou a'häe, ka tū a'häe 'on 'omus. Ma 'omus sala. Ka tū a'häe 'on 'omus. Ma tū 'omus sala, ka ta sal 'ontou. Ka Jihova 'eag tape' ma. Ut 9 ta. Ne fak ma se lamlam ne lạgi se rȧn te', tape' ma se lamlam ne 'otou sala 'e sal 'on 'omusu, ma 'on lamlama ne 'otou a'häe 'e a'häe 'on 'omusa. 'On 'ausa, 'on fuạg 'is la 'io se sal 'on 'Ạitu, ma a'häe 'on 'Ạitu. A'häe 'on 'Ạitu lamlam sia 'e 'os a'häe tūtū. Sal 'on 'Ạitu lamlam sia 'e te' ne 'os sal tūtū. Ma 'is la 'inea ne 'is kal nā ra 'os ava, ma 'os mạuri, ma 'os tē lelei, tē ne 'is 'ofa 'e 'os mạuri, la ia la lelei se famori. Ka kat lelei ra se muạ 'on 'Ạitu. Ma te'is tēet ne 'Ạitu pa 'es la jenia 'e 'ou mạuri, ma 'os mạuri, la te' ne tē 'atakoa ne 'is rērē la ia la lelei 'e muạ 'on 'Ạitu. Haleluia. Ka 'Ạitu pa 'es la 'is la aoao ia, 'e reko te' ne tē tūtū 'atakoa, ma te' ne ne'ne'i, ma te' ne amnạk tūtū 'atakoa leum kikia 'e ia. 2 ne puk a'soat ne puk 'on sau, väe 20 ta se ut 15 ta 'eag tape' ma: Pel ta täe kikia 'e si' 'on 'Ạitu, ka 'eagke 'e si' 'on 'omusu. Kop ma ta'ag salat ne 'äe la'la'o e, ma amnạkit, ma a'häeat ma la'la' ne 'ou mạuri. Tē 'äe la'la'o e, ma tē noanoat ma 'äe kat pō ra la 'es ne'ne', la 'es puer, la mane'ạkia, ma a'ofia, ma la tuen 'e 'ou mạuri, se amnạki ma salat ne 'Ạitu pa 'es 'e 'ou mạuri. Gagaja pa 'es la ia la toria, la ia täla a'sokoan 'on ne'ne'i se 'ou sal, se amnạk leleit ne 'äe pa rē 'e laloag ne terạnit e 'i. Ma 'Ạitu 'ea ma vạhia se 'isa, ut ne puk ta 'ea ma vạhia se 'isa ne pel te'is täe kikia 'e si' 'on 'Ạitu, 'is kat pō ra, 'äe ma gou kat pō ra la pelua tē te'is. Haleluia. Ka pel te'is leum kikia 'e si' 'on 'Ạitu. Ia 'esea he ta 'es ne'ne', 'es puer la mane'ạk ma hoa' tuen te' ne tē 'atakoa 'i ne kat verver 'e muạ 'on 'Ạitu. Ne 'is rēa 'is ma 'is kat pō ra la agag se 'Ạitu. Ka 'is agag kikia se tē ne rȧn te', maür ne rȧn te', famori, ma te' ne sal 'on famori. Ma 'Ạitu pa 'es la 'is la jenia, la 'is la fur 'is, la 'is la agag se 'Ạitu. La 'Ạitu ta 'os 'Ạitu. 'E reko tese? 'E reko 'on a'häe lamlam sia 'e 'os a'häe. 'On sala lamlam sia 'e 'os sal tūtū. Ma te'i 'äe ma gou ko sạsig. Tapen 'ou a'häe ko sạsig? 'Aus ne a'fại, ma nā 'omus ava la a'fại se laloag ne av te'is. Tes ta tēet 'e 'ou mạuri? Tes ta tēet ne a'siseven 'ou mạuri? A'okoki 'ou mạuri. Ma 'äe kat pō ra la pōia ma hạipoag, ma ạlạlumut, ma amnạki, ma salat ne 'Ạitu veiva la nā se 'äea. Tē te'is kop la hoa'. Tēet ne a'potoia, ma tēet ne a'noanoan se 'äea 'e reko 'äe 'io kikia se maf 'on famori, ka 'äe kat 'io ra se maf 'on 'Ạitu. Ma te'is 'Ạitu pa 'es la nā se 'Ạitu te' ne tē 'atakoa 'i, ma 'Ạitu täla nā e se 'äea. Haleluia. Mạuri se 'äea. 'Ạitu täla nā e se 'äea 'on sala, 'Ạitu täla hoa' tuen te' ne 'ou firi, ma te' ne iris ne agag 'äea la susu 'e 'äea. Ka 'Ạitu täla säea nu'suạr ne mạuri se 'ou mạuri, ma 'äe täla titi'ạk se 'Ạitu, ma kolori täla mou se 'Ạitu. 'E reko tese? 'E reko 'Ạitu ta rēa 'äe. 'Ạitu ta rēa 'is tūtū 'atakoa. Ma kolori la mou ma kikia se 'Ạitu. Ma tē te'is 'Ạitu pa 'es la rēa tē lelei te'is se 'os mạuri, fak ma ne puk ta 'eag ma vạhia se 'isa 'e reko fā te'is, Nikotimo, fā te'is. Puk Ha' ta 'ea se 'isa fā te'is Nikotimo. Iạ fā ne, ka iạ fā 'inea't, iạ fā rak'ȧk tē't 'on lelea' Jiu. Ma Puk Ha' ta 'ea se 'isa 'e ut 1 ta, ka famör 'es Faresio 'on asa Nikotimo, gagajat es puer 'on lelea' Jiu. Fā te'is fā es puer 'on lelea' Jiu, fā gagaj te'is fā rak'ȧk tē lelei't se lelea' Jiu, se 'oris pilifi. Ut 2 ta 'ea tape', iạ te'is la' pög se Jisu ma 'eag se iạ, Ko te' Gagaj te', 'ạmis 'inea ne 'äe puer'ạkia ne leum 'e 'Ạitu, ne tē 'i kat pō ra, ma faki'oag ne 'i ma tē ne soksok, kat 'es le'et ne pō la re'ia. Gat ma ke le'et ne leum kikia 'e 'Ạitu. Te'is, ma tē 'on Nikotimo, Puk Ha' ta 'ea se 'isa, ma Nikotimo fā te'is fake ete se 'Ạitu, se Jisu Karisto, leum se iạ 'e pogi, ka iạ kat leum ra 'e rȧn ta. Te'is pefet ti' pạu 'e 'os mạuri laloag ne terạnit 'e 'i, kepoi ka 'is kat la' ra se salat ma amnạkit ne 'Ạitu nā vạhia se 'isa. Hoi'ȧk, gou pa 'es la a'ne'ne' se 'ạusa gagaj 'atakoa 'e rēko resön te'is 'on a'sū hoi'ạkim, 'on a'sū hoi'ạki. Iạ tē es'ao't se 'os mạuri, ka iạ tē ne 'Ạitu nā 'on amnạki ma 'on sala se 'is tūtū 'atakoa. A'sū hoi'ạkim fak ma ne Jisu 'eag. A'sū hoi'ạki ne a'sū hoi'ạkim 'eagke iạ amnȧk 'on ta le'et ne ta famorit. 'Eagke iạ sal 'on ta tēs hoi'ạkit 'e mȧür te'is ne rȧn te'is ne 'is nohnoho, ka te'is fäeag te'is ma amnȧk te'is leum 'e Jisu Karisto. 'On amnạki se 'isa la 'is la a'sū hoi'ạkim se 'on pure'aga, 'is la a'sū hoi'ȧk. Haleluia. Se pure'ag ne lạgi. 'Is la surus se pure'ag ne lạgi. 'E 'on amnạki se 'is tūtū 'atakoa. Fak ma ne 'is a'sūm se rȧn te' 'e tiko ma toto. 'Is a'sūm se rȧn te' la fak ma se 'os la suruạgam se pure'ag 'on 'Ạitu. 'Is a'sū fak'atam se pure'ag 'on 'Ạitu. 'Is a'sū fakforom se rȧn te'is, ma aier 'is pō mȧür, ka mạurit ne 'is pō iạ mạurit ne kat pō ra la tē lelei't ka tē pumuạ't 'e muạ 'on 'Ạitu. Ta 'on'on Jisu Karisto fäeag'ạkim 'e fata, fäeag'ạkim iạ la leum se aimago se 'is tūtū 'atakoa, 'e rēko mạurit ne tore, ta mạurit ne iạ pa 'es la 'is 'atakoa la sur se pure'ag ne lạgi. Ta 'on'on a'sū hoi'ạkim ne a'sū hoi'ạki iạ tē es'ao't se muạ 'on 'Ạitu. Pō 'is a'sū hoi'ạki se pure'ag 'on 'Ạitu, a'sū hoi'ạkim 'e 'os pilifi se Jisu Karisto, 'os mā se iạ, 'os 'ofa se iạ. 'Is pa la'la' 'e 'on sala, 'is pa la'la' 'e 'on amnạki ma 'on fäega. Ka 'is a'sūm se rȧn te', fakforom se rȧn te', 'is la'la' 'e rȧn te', 'e ag fakfor ne rȧn te', ma 'oaf'oaf ne rȧn te', ma sal ne rȧn te', ma amnȧk ne rȧn te', ma 'is kal pō ra pure'ag ne lạgi. Ta 'on'on 'os suruạg se pure'ag ne lạgi iạ tē pumuạ't ka tē es'ao se te' ne 'iris tūtū 'atakoa. Gagaj 'Ạit la hanis se te' ne 'ạus 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fạim se av he te'is. Fäeag te'is 'eagke 'oto fäega, la 'äe la sur se pure'ag ne lạgi, a'sū hoi'ạkia. Fäeag te'is fäeag 'on Jisu Karisto. Te'is Puk Ha' ta 'ea, ma Jisu tög ma 'eag se iạ, Gou foar aier pạu se 'äeag, kepoi ka le'et kat a'sū hoi'ạkim, ma iạ kat pō ra la sur se pure'ag ne lạgi. Te'is fäeag 'on Jisu Karisto. 'Eagke fäeag ne rotu, 'eagke fäeag ne pilif 'on ta le'et, ne ta amnạki, ne ta salat, ne ta hoit, ne ta tạunạ'it, ne kạutạunạ'it, 'igke', 'igke' ko sạsig, fäeag te'is fäeag 'on Jisu Karisto. 'Eagke fäeag ne rot Pentikoso, 'eagke fäeag ne rot Baptist, the Baptist Church, the Pentecostal Church, the Assemblies of God, or the Methodist Church, no, no. Fäeag te'is fäeag 'on Jisu Karisto. Fäegat iạ pa 'es la te' ne lelea' 'atakoa la sur se pure'ag ne lạgi 'e a'sū hoi'ạki, ne a'sū hoi'ạki. Nikotimo, ut 4 ta 'eag tape', Nikotimo 'eag se iạ, Ka famori la pō tapen la a'sūm 'e ta ava 'e iạ mafuạ? Ka la pō la iạ la sur hoi'ȧk 'e ag ruạ 'e ta av se 'ef 'on 'on ö'hön ta ma la a'sūm? Ka pō tapen tē 'i la sok tapen? Ut 5 ta te'is fäeag ne Jisu, iạ tög ma 'eag, Gou foar aier pạu se 'äe, kepoi ka le'et kat a'sūm ra 'e tạnu ma 'At ta, ma iạ kat pō ra la sur se pure'ag 'on 'Ạitu. Te'is fäeag 'on Jisu Karisto: Kepoi ka le'et kat a'sūm ra 'e tạnu ma 'ata, ma ia kat pō ra la sur se pure'ag ne lạgi. Kepoi ka le'et kat a'sū hoi'ạkim, ne a'sū hoi'ạkim, ma ia kat pō ra la sur se pure'ag ne lạgi. 'E reko tese? 'E reko pure'ag ne lạgi ia sal 'on 'Ạitu. Ia sal 'on Jisu Karisto. Ia sal fak'at 'on 'Ạitu. Pure'ag ne rȧn te', 'is a'sūm se rȧn te', sal 'on famori. Haleluia. Ma 'is 'inea tape' ma 'e reko 'os a'sūm se rȧn te', 'is leum se rȧn te', 'is a'sūm. Ma 'is pō ia, ia 'e seat, ia ne vil 'e reko ag raksa'a. Atam mua ta, ia ne vil 'e amnạkit ma sal 'on 'Ạitu, ia vil sio 'e reko 'on toat noa. Ma te'is ag raksa' te'is hele'um se te' ne 'is 'atakoa ne a'sūm se rȧn te', fakforom se rȧn te'. Ma te' ne tes hoi'ȧk tē 'äe pa rē la lelei, ma te' ne tē 'äe pa 'es, ma 'äe pō ia poto, pō ia tē riamriam ne rȧn te', ma pō ia te' ne tē 'atakoa, ka kepoi ka 'äe kat pō ra Jisu Karisto, ma 'äe kat pō ra la a'sū hoi'ạkim, ma ia tē se lelei 'e muạ 'on 'Ạitu. 'Ạitu hanis se 'äea, 'Ạitu 'io se 'äea, ma 'e reko ti' ne 'on hanisi ma amnạki, ka ia kal pō la rē ta tē. 'E reko tese? 'E reko 'äe kat hil ia ra Jisu Karisto la 'äe la sur se pure'ag ne lạgi, la 'äe la la'ou 'e sal te'is, a'sū hoi'ạkim 'e sal 'on 'Ạitu, sal nonoj 'on 'Ạitu ne ia pa 'es la 'äe la rē, 'äe kat a'sok ra. Ma 'äe kal pō ra amnạkit ma salat ma he ia 'on 'Ạitu ne ia rē vạhia 'e reko 'on Le' ta Jisu Karisto. Haleluia. Puk Ha' ta 'ea se 'isa 'e ut 6 ta, tēet ne a'sūm 'e foro ia foro. Te'is sui'ạkit ne Jisu 'ea se Nikotimo. Nikotimo, tēet ne a'sūm 'e foro, ia foro. Ka tēet ne a'sūm 'e 'ata, ia 'ata. Tēet ne a'sūm 'e foro, ia kal pō la 'es ne'ne' se tēet ne a'sūm 'e 'ata. Tēet ne a'sūm 'e 'ata, ia ta tēet ne 'es puer ka 'es ne'ne', ka värvär 'e muạ 'on 'Ạitu. 'Aus kop la a'sū hoi'ạkim. Ut 7 ta, te'is ut pumuạ pạu ta, ut 7 ta 'eag tape': 'Äe se ferehit ne gou 'eag se 'äea ko 'aus kop la a'sū hoi'ạkim. Kat 'es le'et 'e laloag ne terạnit 'e 'i, o'o'i, kạinaga ma lä'riri'i, hensạsiạg ne a'fạim 'e laloag ne aho te'is, kat 'es le'et la pō la 'ea se Jisu Karisto: 'Igka', gou ma sal hoi'ạki, 'igka', gou kal la' ra 'e sal ta'ag. 'Is 'atakoa, kepoi ka 'äe 'oaf se Jisu Karisto, kepoi ka 'äe 'inea 'äe pa 'es la 'äe la pō ia mȧür se 'es gata'ag 'e terȧn ne leum Jisu Karisto, 'äe la la' 'on sala ma 'on amnạki, ma 'äe se fea, ko kạinag, 'äe se fea, ko sạsiạg. 'Äe kop la mȧür, 'äe kop la a'sū hoi'ạkim, 'äe kop la a'sū hoi'ȧk se pure'ag ne lạgi. Te'is Jisu 'eag se Nikotimo: 'Äe se ferehit ne gou 'eag se 'ausa 'äe kop la a'sū hoi'ạkim, ma kat 'es tē hoi'ȧk ra. Kat 'es sal hoi'ȧk ra, kat 'es amnȧk hoi'ȧk ra, kat 'es tēet ra ne Jisu 'ea hoi'ȧk 'e ut te'is. Jisu 'ea 'aus kop la a'sū hoi'ạkim, ma full stop. Kat 'es comma, kat 'es ta sal hoi'ạki. Gagaj 'Ạitu la hanis ma nā se 'isa amnȧk te'is ma sal te'is ne leum kikia 'e Jisu Karisto, leum kikia 'e 'Ạitu se 'isa, mȧür te'is, la pō la 'is la pō ia. Ut 8 ta 'eag tape', te'is Jisu Karisto 'eag tape': Ne lag ta ir ma se te' ne ut tūtū 'atakoa, ma 'äe a'fại sin, ka 'äe kat 'inea ra ne ia leum 'e tei ka ne ia la' se tei. Ne tape' ia ma te' ne iris tūtū ne a'sūm 'e 'Ata. Te' ne iris tūtū ne a'sūm 'e 'Ata. 'Is pō ma a'fại ka 'is kat 'inea ne ia leum 'e tei, ne ia la' se tei. 'On fuạg, 'is ne a'sūm 'e 'Ata, tē ma tēet ne 'is la rē, 'is la a'fạliạg, ma 'is la la' 'e sal ne 'Ata, ka ia ta huạ'huạ'ạkia 'is, ma ia ta taktạkia 'is se mạuri, se ạier ta, se Jisu Karisto. Te'is tē pumuet la 'is la se mao'ạkia 'e 'os mạuri, se salat ne 'on fak'ata ma sal fakforo. Fak ma ne a'sū fo'ou ta, fak sin, ia fak se la'la' ne 'Ata 'e 'os mạuri. Ma Nikotimo 'eag tape' ma 'e ut 9 ta, 'eag se ia: Ka te'is pō la rē tapen? Ut 10 ta, Jisu tä ma 'eag se ia: Ka 'äe puer'ȧk 'on lelea' Isireli ka 'äe kat 'inea ra tē 'i? Nikotimo ia kat 'inea ra ne tes ta 'on fuạg ma tes ta amnȧk leleit ma amnȧk pumuet ne Jisu 'ea, haleluia, ne 'äe kop la a'sū hoi'ạkim. Iris kat 'inea ra. Iris 'inea ke a'sū fakforo. Ma te'is famör tūtū 'atakoa, ma'oit 'e laloag ne rȧn te'is, 'oris 'inea ma 'oris pilifi mou tē kikia 'e mạür fakrȧn te', ma pilif fakrȧn te'. Ka toki ka 'eagkea 'e pilifi se Jisu Karisto, ma fäeagat, ma amnạkit, ne ia pa 'ese la a'suhoi'ạkim se 'on pure'aga. Leu sio 'e pure'ag ne maksulu se pure'ag ne tafat, ne tä 'on Le' ta Jisu Karisto. Ut 11 ta 'eag tape': Gou fuạr aier pạu se 'äe, 'aus fäeag'ạkia tēet ne 'ạmis 'inea. Ne 'ạmis witness tēet ne 'ạmis kel sin, ka 'aus kat tạria. Jisu 'eag tape' ma 'ạmis witness'ȧk se 'aus tēet ne aire ma tēet ne 'ạmis kele ma tēet ne 'ạmis 'inea. Ka 'aus kat tạria 'otomis witnessiga. Ka 'aus tạria witness ne leum 'e famori, ne leum 'e foro. Ma tēet te'is 'is kop la a'häe'ȧk mah pạu 'e laloag ne terȧn te 'i. 'E reko amnạkit ma a'häe 'on 'Ạitu se 'isa. Ma salat ne 'Ạitu nā vahia se 'isa, la 'is la a'sok sin se 'os mạuri. Ut 12 ta 'ea tapen: Kepoi ka gou fuạr se 'ausa tē fakrȧn te' ma 'aus kat pilif ra. Ka ina 'aus la pilif tapen, kepoi ka 'aus fuạr se 'ausa tē faklạgi? Tē fakrȧn te' ma tē faklạgi. 'Oi, Jisu 'ea tapen ma 'aus, gou fuạr se 'ausa tē fakrȧn te', ma 'aus kat tạria, 'aus kat pilif ra. Ma pō tapen la 'aus la pilif se tē faklạgi? But te'is tēet, tē noanoat se Nikotimo, tē noanoat se mạür 'on famör ma'oi 'e laloag terȧn te 'i. 'E reko rot fakKaristo 'e laloag terȧn te 'i a'suhoi'ạkim tē noanoat la famör ma'oi la pilif. Ka te'is 'eagke 'e ta sal ne leum 'e ta famör tū, ne 'e ta utu tū. Sal te'is, amnȧk te'is leum kikia 'e Jisu Karisto. Ma Gagaj 'Ạitu la hanis ma ạlạlum'ȧk 'os mạür tutū, ma täe ko sạsig, ma 'ausa 'atakoa ne amusa ba la a'fạim laloag ne ao het te'isi, 'e reko ao het te'isi gou kat pō ra la 'atakoa ma kel'ȧk se 'ausa ma amnȧk ne ut ne puk te'is, ka 'äe la pō ma la rē ia 'ou Bible study se 'äea, io se ut, hat Jone väe 3 ta, ut 1 ta se ut 36 ta. Ka te'is fäeagat ma Jisu rak'ȧk sal nā ma amnạkit ne 'is kop la a'suhoi'ạkim. Ma kat 'es ra ta sal tū hoi'ạkim. Te'is gou la hat se 'ausa ut fakmür ta. Ma täe gou la a'ofia 'os hạigarue laloag ne ao het te'isi. Ut 31 ta te'is, ut ne puk ta 'eag tape' ma: Ia ne leum 'e rere, ia puer 'e te' ne tē 'atakoa. Ka ia ne fupum 'e rȧn te', ia fup ma 'e rȧn te', ma 'on fäega fup 'e rȧn te'. Ia leum kikia 'e lạgi, ia ne puer rere 'e te' ne tē 'atakoa. Jisu 'eag tape' se Nikotimo ma te' ne iris tutū 'atakoa ne a'fạim, la iris la 'inea ne tēet ne leum 'e rere, ia leum, ia puer rere, ia leum kikia 'e lạgi. Ia tä puer rere 'e te' ne tē tutū 'atakoa, ka tēet ne leum 'e rȧn te', ia nōnō ma kikia 'e rȧn te'. Ia kat 'es ne'ne' ra, ia kat 'es tēkäe het la pō la lamlam sio 'e te' ne tē tutū 'atakoa. Ia fakmane puk ta 'eag ma ve, ne Paula 'eag tape' ma se rotu 'e Efeso, ne Jisu Karisto, ia täe 'e rere 'e te' ne ut tutū 'atakoa, ma kat 'es tēet ra 'el se ia, ia täe rere lamlam sio 'e te' ne ut tutū 'atakoa. Se 'is ne pilif se ia, se Jisu Karisto, 'is la se mao ma 'is la se fea, ko ia täe rere 'e te' ne ut tutū 'atakoa. Rer pạu ma lamlam sio 'e te' ne tē tutū 'atakoa. Ma tape' ma, ia täe 'e te' ne tē tutū 'atakoa 'e rȧn te'isi, täe 'e 'on fȧn lā. Ma ia nā vahia se 'isa Jisu Karisto la ia tä 'os pilifi, se te' ne 'is tutū 'atakoa, Jisu Karisto. Ia tä lamlama ma ia tä head of the church. Gagaj ta ko la hanis ma ạlạlum'ạkia 'os mạuri. Ut 33 ta 'eag tape' ma: Te' ne tē ne 'is kel ma a'fại sin täe 'e witness, ka ia täe kikia 'e witnessiga, ia fȧ' se 'on asa se tēet te'is, ne aier, 'Ạitu aier. Te' ne tē 'atakoa a'suhoi'ạkim, 'is pō ia mạür te'is, ma 'is pō la fäeag'ạkia leleit ma amnạki ma puer 'on 'Ạitu se 'os mạuri, ia tē fürmariạ het se 'os mạuri, ma 'is pa fuạrfuạr se te' ne famör tutū 'atakoa, 'e reko tēet ne 'Ạitu rē vahia se 'os mạuri. Ut 35 ta 'eag tape': Ö'fā hanis se 'on Le' ta, ma nā vahia te' ne tē 'atakoa se 'on si'u. Te' ne tē 'atakoa nā vahia se 'on Le' ta, Jisu Karisto, ma ia tä pure'ia te' ne tē tutū 'atakoa. Ma tēet ma ne ia 'ea, tä tēet ne nonoj ka aier, la 'is la a'sok sin ma pilif sin. Ut 36 ta 'ea tape' ma: Le'et ne pilif se Le' 'on 'Ạitu, ia pō mạür se 'es gata'aga. Ka le'et ma ne kat pilif se 'Ạitu, ia kal sur ra se mạuri, ka ne fek 'on 'Ạitu nohnoh ma 'e ia. Te'is ut fakmür te, ia ut 'es ava se 'os mạuri, la 'is la pō la a'häe, 'e rēko tē te'is, Jisu Karisto 'ea ma vạhia se 'isa, ne le'et ne pilif se 'Ạitu, ia pō'ia mạuri. Ka le'et ma ne kat pilif se Jisu Karisto, ia kal pō'ia ra mạuri, ka fek 'on 'Ạitu nohnoh ma kikia 'e ia 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ta'ag ko sạsig, a'vạhia 'os garue 'e laloag ne av he te'is, 'is kop la a'sū hoi'ạkim. Ko a'sū fakforo kat 'es ne'ne'i ra se 'os mạuri. Kat pō la rē ta tē hoi'ạki se 'os mạuri. Ka a'sū fakforo nā se 'isa ta amnạki, ma nā se 'isa ta salat la pō la 'is la fur se 'Ạitu 'e pilif 'is se 'on Le' ta Jisu Karisto. Ma te'is a'sū hoi'ạkim ko sạsig, 'os mạuri. 'Ạitu rē vạhia la 'is la sur se 'on pure'aga. Ma täe ko sạsig, te' ne tē 'atakoa täe 'e 'ou a'häe. Ne nōnō ka 'äe hilia Jisu Karisto la 'äe la pilif se ia, ma 'äe täla a'sū hoi'ạkim. Haleluia. Se amnạki ma sala, se pure'ag 'on 'Ạitu, se 'ou mạuri. Ko a'sū hoi'ạkim, 'is leu vạhia, leu sio 'e maksul ta se taf 'on 'Ạitu hoi'ạk. A'sū hoi'ạkim nā se 'isa tēet ne verver 'e muạ 'on 'Ạitu. Hiperu 'eag tape' ma se 'isa, väe 11 ta, ut 6 ta, ma gou la a'vạh 'e ut ne puk te'is, 'ea ne kepoi ka le'et kat 'es pilif ra, ma noanoa pạu la ia la a'verver se 'Ạitu. Ka ia ne utuutu af se 'Ạitu kop la ia la pilif se 'Ạitu täe, ka pilif tape' ma ia täla pō tög se iris ne aoao ia. Ko 'ea ne le'et kat pilif ra se Jisu Karisto, ma la tē noanoat la a'verver 'e muạ 'on 'Ạitu. Ia tē noanoat. Kat 'es tēet ra la pō la a'verver 'e muạ 'on 'Ạitu. Gat ma ke iris ne pilif se Jisu Karisto. 'On fuạg iris ne sur se pure'ag ne lạgi. Iris ne a'sū hoi'ạkim se pure'ag ne lạgi, iris ta a'verver 'e muạ 'on 'Ạitu ma muạ 'on Jisu Karisto. Gagaj 'Ạitu la hanis te' ne 'aus tūtū 'atakoa, ma nā se 'ausa a'häet ma amnạki ma salat ne leum 'e Jisu Karisto se 'omus mạuri, la 'is la pō'ia mạurit ne Jisu 'ea ma vạhia se 'isa, ạlalumut, ma Jisu ma 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ma sei hoi'ạk täla pō la goia 'is, sei hoi'ạk täla pō la hoa' tūen 'os mạuri? 'Ạitu ma 'is se av se 'es gata'ag ne tore. Gagaj 'Ạitu la hanis se te' ne 'aus tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fại me laloag ne av te'is. Gagaj hanis, ạlalum'ạk 'oris huạg tūtū, ạlalum'ạk 'oris amnạki ma 'oris sala, 'oris a'häe, ạlalum'ạk 'oris mạuri, 'otou Gagaj, iris la ut ma kikia la 'el se 'äe, ko 'otou Gagaj. Sạsigi, o'i, kạinaga ma lä'riri'i, iris ne täe 'os hanuet 'e Rotuma, te' ne 'os gagaj hifu, gagaj hele, iris ne puer se Rotuma, itu'u, te' ne iris 'atakoa ne noh 'e Fiti ma 'e te' ne ut 'atakoa ne noh 'e laloag ne rȧn te'is, ne a'fại me laloag ne av te'is, Gagaj 'Ạitu la nā se 'aus tūtū, kạinaga, mạurit leum ke gat 'e Jisu Karisto, 'e 'os la a'sū hoi'ạkim se 'on pure'aga, la 'is la a'verver 'e muạ 'on 'Ạitu, la tē leleit ka tē pumuet 'e muạ 'on 'Ạitu, la 'is la pō'ia mȧür se 'es gata'ag ne tore, la 'is la pō'ia ạlalumut ne ap'ạk ma a'vạh, ne nā vạhia se te' ne iris ne pilif se 'on Le' ta Jisu Karisto, la 'is la pō'ia, 'e rēko 'au nā no te 'os mạuri laloag ne terȧn te'i, la pō la 'e 'os ton'ạkiga, la mou ma kikia, ma kolori la mou ma kikia se 'Ạitu, io isi ahet. 'E 'on as ta, Le', ma te'is ma far'ạki te' ne tē tūtū 'atakoa 'e as manman 'ou Le' ta Jisu Karisto, ka 'otomis a'mạuriạg 'esea. Amen. Noa'ia te' ne 'au tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fại me laloag ne av te'is. Noa'ia, gagaj 'atakoa, la figalelei ma 'e rēko a'vạhia ne garuet te'is ne gou rē, te' ne gagaj 'au tūtū 'atakoa, hanis ma 'au la subscribing se channel he te'is, ne hunit ne 'aus la pō la kel'ạkia 'omus a'ofat ma 'aus pa 'es la tạupir se lā ne garuet ne 'Ạitu ap'ạk se 'äe ma gou 'e av he te'is, figalelei ma 'aus la subscribing se channel he te'is. Noa'ia te' ne 'aus tūtū 'atakoa 'e nā 'omus ava, ma fu'omus.